Saludos a todos, bienvenidos a un video más en nuestro canal Sin TV. Hoy compartiremos con ustedes el diario vivir en nuestra población Ngäbe. Trabajo en el campo, cosechar verduras, el procedimiento de la cocina, cocinar las verduras, el calalú, que también se le hace con coco, el michilá, también se le agrega el coco. Son sabores exquisitas que podemos disfrutar. Les invito a ver este video. Kuin dere ngäbetre, ti tä mun nübaire käkrä Sin TV ne tuin, nun tä nun ngäbetre nüne ño, nun näintre nuainne, mröre ño, ja ngätäite, ni näin mrö känene ño, ni näintre kwete, ti tä mun nübaire tuin jabe. Ay, toke chiama gade. Tamna ta, tamna wenti bicho. Mandura hui olmani. Oh, sida. Sirvi ni bira bare moya. Oh, ni bira bare tie. Ne. Rodre. Ore baye. Melidi. Mrä wen tie. Ida servire dra, mrä ni bira tie. Pegde mrä gudai. Ne. Mrä kwete, tata. Rodre. Butu bolen kruadane. Melidi. Una de las actividades que realizamos en el pueblo indígena Ngäbe es que cuando llegamos a la finca tenemos que trabajar, chapear la finca. Eso es una de las actividades. Otra de las actividades que presenta el pueblo originario Ngäbe es que toda la familia en conjunto va a buscar la verdura, los guineos. Cuando llegamos a la casa, hay otra actividad que realizamos, que es el proceso de cocinar el guineo, el calalú. También eso es una de las presas de los pueblos indígenas. Al mismo tiempo, también es medicinales. El oreja, el tubó que le dicen en el pueblo idioma de nosotros, es uno de los, también la presa del pueblo originario. Y otra de las actividades que realizamos también es el michilá. ¿Cómo hacemos, realizamos estas actividades? Primero empezamos a rallar el coco, ponemos el madurar en un saco, luego en 5 o 6 días ya está maduro y ahí empezamos a pelar y hacemos el proceso de lo que es el michilá. El proceso de mronguedo, ¿cómo se realiza en el pueblo originario? Nosotros pelamos el guineo, el buchú, el primitivo, y luego lo masamos, estamos masándolo, y luego lo cortamos en trozo, en trozo, y lo comemos con el calalú. Y estas son una de las actividades que desarrollamos en la comunidad Ngäbe. Karaha wenwe, nike kawe dera muhada wenanda wa. Nike kenko, nike krabe. Nike wenanda gwa. Riare. Siong wen tie. No. Sugun jui ne mo, mo nga temenan. Ngai. Michilá ne bro, tamana nu, ni ngäbe tamana. Matare dere abko, ti bike, ni ngäbe ne noin nüne ño jubäre, ni nike jubäre nüne ngwane, dre dre nuain noin, aune dre kaka noin, ye ni nike jubäre monsotre nikwe aune ni mukobe ngwane. Ni niki jubäre, ni niki sribire, sribire nie, kotoko neta nie, kotoko neta nie, yebti mrö känä, ni mada, ni muko nikwe nebe, ni me mröre, ye ni kite nuketa, ni tä mröre ngwane, ka ye tä näin jirabare. Tubó ye tä näin jirabare, ye abko ye drekäre, ye abko medere mika näin, buchú bti kaka näin ye abko. Jänuke ñakare, ye mika näin ngise, ka ye mika näin ngise, tubó ye kosa näin, tubó ye tikakani kiekia kiekia. Ka ye kinande näin, kinande näin, bti mika näin ngise. Bti ye mika ngise, abkon te meden ki mada tubó ye niki, ri ruria ye nikite, bru kotare kotare bonon ye nikite. Ye niki dore mrö ye, ye abko tono ri ñakare, mrö abko ria tä mada, mrö ni ane kwata ye denkinte. Yebti ni bira deaninte jökrä, ükente aune dokon ki mada. Dori tä mada, ye aune tomna sribe tä mada, dre tomna sribe näin nibe. Ye mrö buchú ya rabe, tomna sribe näin nibe. Michilare, ye michilá abko, dre niente, koko nientera. Ye doko näin, michilá krö ye tikan ka näin, bti mritani ñakare, ye ni baba roi be, ya pato manane. Ne bro michilá, nun tä ton, tirge ngai, sio nete. Ye ni bira tote aune, mrö ngata ye mritiko, bti ni kwete, abko ye to ni näin nüne jubäre, ni ngäbe ne näin nüne jubäre, yera ni toni nüne kira, ni töi ngwan. Y esto fue las actividades que compartimos con ustedes en el día de hoy. Les invito a darle like y suscribirse en nuestro canal Sin TV. Biare, ti raba mun kärere kise daba mikekä, an tun kara käkrä Sin TV ne kräke.